A nětko, lubi hosćo, lubi tu přitomni, knjez Pytko přińdźe. Wjele wjesela, wušće zahraje, ze Choćebuza ekstra šeju prěni raz. Witaj, spěwaj. Spěwaj, no hišće nic. Ale to moja wěc. O, wodaj. Haj, haj, ja sym tu neke. Haj, te luźe, a ja dyrbju dźensa tón bard być, haj, su mi prajili. No nic tón Bart-Ćišinski, ně, to njeńdźe. Ja njejsym katolski. Haj, ně, a te su prajili, bard ja dyrbju dźensa być. So, to je jedne walizeske słowo, to rěka pěsnjer. Haj, w srjedźowěku. Haj, bard. Haj, te walizeske słowa móžeće wuknyć w Lipsku, tam na Serbskem instituće. Haj, to je tak. Poprawom, ja sym jedyn najeńc na wuměłskem polu. Wěš ty, što je najeńc? Ně, tam w Lipsku na instituće móžeš tež serbske słowa wuknyć, haj. Haj, tak to je, a najeńc w Nowem Casniku w Delnjej Łužicy, tam by pisali, zo ja sym kumštny najemnik, haj. Ale haj, dźensa ja to njedyrbju, dźensa ja dyrbju něšto spěwać wot druhich ludźi, štož druhe ludźe su pisali, ja njewěm, čehodla ja dyrbju to spěwać. Haj, ale ja pochadźam ze Delnjeje Łužicy, to je wam tón braška hižo prajił. Tohodla wodajće, prošu, mój delnjoserbski akcent, haj. Haj, to pokažo tež na to, zo ja njejsym tak jara wukubłany. Haj, haj, te delnjoserbske gymnaziasty njeby nihdy měli delnjoserbski akcent. Ně, to njeje móžne. Hdyž ty jednu rěč njerěčiš, potom wot teje rěče tež nimaš žadny akcent. Haj, a haj, tak to je. Ale, no ja, dokelž ja njejsym tak wukubłany, su te ludźe mi prajili, zo ja zawěsće sym bur. My wěmy, w Serbach to su studěrowane ludźe, to dźěłaja w institucijach abo w serbskem ansamblu, a te druhe su burske. Haj, ratarje. Haj, to znajemy z ludowych spěwow. Haj, naše holcy dźensa hišće jara rady na přazu du. Haj, ale ja njejsym ratar, nihdy njejsym był. Naša wowka, ta jo dźěłała w prodrustwje, haj. A naš stary dźěd tež, haj, kus źěła. Haj, druhi dźěd, wón je herc był. Je hrał na wjele instrumentach, tohodla snadź tež tam a sem na gitarje hraju. Haj, ale to som akle činił, hdyž wón je hižo zemrěty był. Haj, ja njejsym chcył, zo wón tak často płaka. Haj, tak to je, a haj, tak to je, ale dźensa dyrbju něšto spěwać wo ratarstwje. No to žno móžu, ale ja so myslu, jeli te ludźe by rozměli, te Němcy pola nas wokoło Choćebuza by rozměli ten tekst, by se jara wjeselili, dokelž to wopisuje, kak my smo žiwe jako Serbja na prodrustwje a čućom. Ale, no ja, to je něšto, štož tym talibanam njeby so lubiło. Wěsće, w Choćebuzu tam mamy jedne wulke hibanje, kak woni rěkaja, 1000 ludźi su tam přišli. Kak to rěka, to je Přichod Domowina. Ně, kał, to je Přichod domizna. Wodajće, moja hornjoserbšćina. Ej, ně, ale 1000 ludźi su tam přišli. A w tym spěwje, haj, to su tajke, haj, to su prajili, zo ta němska kultura nima šansu, haj, a su prajili, to zaleži na tych wukrajnikow. Ale ja njewěm, te Němcy praja feedback, highlight, slash, a potom su te wukrajniki wina na to, hdyž ta němska kultura źo kamsy, haj, to je zajimawe. Woprawdźe. Haj, haj, ale sami, wěš, to je tež tak po nas w Choćebuzu, ja přeco słyšu w telewiziji, zo dyrbi so te wukrajniki integrěrować do našeje kultury, do našeho žiwjenja. Haj, ale hdyž ja so myslu na te zapadniki, haj, z Düsseldorfa abo tak, znajeće to serbske přisłowo, tón Düsseldorfski z nami za blidom rady njesedźi, dokelž jědźimy, ně, dokelž neple z lanym wolijom mamy k jědźi. Haj, to je tak. Haj, ja njeznaju žaneho Düsseldorfskeho, kiž rady lany wolij pije. Woprawdźe nic. A potom te praja nam, kak móžemy druhich integrěrować. To ja njewěm, kak to dyrbi być. Haj, haj, ale no jo, kak sej som prajił, ale lěpje je neke, haj, ale ta poslednja demonstracija tych ludźi wot toho hibanja, haj, wot toho hibanja Přichod domizna, to su byli, haj, hnydom, to su byli, posledni raz su to jenož hišće wosom byli, a moja sotra jo mi prašała, čehodla su to wosom ludźi byli a nic zaso 1000, a ja som prajił, jo, jasne, te w předpolu njejsu dawali tón termin do medijow, a potom su te měli te V-mužojo wot škita za zakładny zakoń dowol. Tohodla je tajka małka skupina była, hej, neke. Tučna kołbasa, škleńca, palenca, jak na Madlena, Juri za Józka. Tučna kołbasa, škleńca, palenca, jak na Madlena, Juri za Józka. Póndźel rano na polu, neple woni zběraja, muže su za Madlenu a přeco za njej běhaja. Při polu we lěsku woni dźensa snědanja, hdyž je snědaj nimo, naraz twajo fajluja. Tučna kołbasa, škleńca, palenca,